Bienvenue à la Plaine des Cafres. On est ici même à la Plaine des Cafres, dans la commune du Tampon, à l'île de la Réunion, bien sûr. On est du côté de Fosse PTT ici. Et là, je suis dans un grand jardin, un jardin botanique, un jardin endémique en tout cas, avec un potager aussi, parce que il y a tout ce qui est consommé ici sur place, c'est issu de ce potager qu'on va aller voir tout à l'heure. Mais en tout cas, si je suis ici, c'est pour une équipe, l'équipe de Rogers, hein, Rogers avec sa femme, avec Roselyne, hein, sa femme bien sûr, avec Annie-Claude, avec son mari, qui vont cuisiner aujourd'hui. Alors, ils vont cuisiner un civet coq et un cari poisson. Parce qu'ils reçoivent à peu près une centaine de personnes aujourd'hui, donc c'est de la cuisine pour beaucoup de monde, hein. Donc, ben, il y a eu Calix qui était là, mais Calix est reparti entre-temps, il est allé faire sa marche. Ben, nous, on a fait un petit peu de marche ce matin. Il y a Christelle qui est là, il y a Milien tout à l'heure qui arrive, Milien Germinal, ah bon, hein, et puis, eh ben, on va commencer la cuisine dans un petit instant, une cuisine au feu de bois, une cuisine typique créole, une cuisine avec l'équipe de Rogers, hein. On y va ? Allez, c'est parti. Bonjour à tous et bienvenue à la Plaine des Cafres. On est ici même à la Plaine des Cafres, dans la commune du Tampon, à l'île de la Réunion, bien sûr. On est du côté de Fosse PTT ici. Et là, je suis dans un grand jardin, un jardin botanique, un jardin endémique en tout cas, avec un potager aussi, parce que il y a il y a tout ce qui est consommé ici sur place, c'est issu de ce potager qu'on va aller voir tout à l'heure. Mais en tout cas, si je suis ici, c'est pour une équipe, l'équipe de Rogers, hein, Rogers avec sa femme, avec Roselyne, hein, sa femme bien sûr, avec Annie-Claude, avec son mari, qui vont cuisiner aujourd'hui. Alors, ils vont cuisiner un civet coq et un cari poisson. Parce qu'ils reçoivent à peu près une centaine de personnes aujourd'hui, donc c'est de la cuisine pour beaucoup de monde, hein. Donc, ben, il y a eu Calix qui était là, mais Calix est reparti entre-temps, il est allé faire sa marche. Ben, nous, on a fait un petit peu de marche ce matin. Il y a Christelle qui est là, il y a Milien tout à l'heure qui arrive, Milien Germinal, ah bon, hein, et puis, eh ben, on va commencer la cuisine dans un petit instant, une cuisine au feu de bois, une cuisine typique créole, une cuisine avec l'équipe de Rogers, hein. On y va ? Allez, c'est parti. Ben, Rogers, nou la an kuizine, la. Oh, gard sa, kuizine de boi. Ah, oui, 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 oui. Eh, tout fini. Koman sa va ? Sa va bien. Ou lé bien ? Bonjour, bonjour. Bonjour, ou la bien dormi ? Eh ben oui, in ti pé, oui. Révèy té in pé difisil. Moin, sa va osi. Moin la, ben, se matin, sé moin la fé lèv Jocelyn. Hein. É apré, moin la gingn somèy. La gingn somèy apré. Ouais. Ah, voilà. Bon. Ouais, mé koman di, madam, nou lé la. Hein. Zot la donn amoin in ti koudmin. Ah, ouais, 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 ouais. Lé fatigé. Hein. Épi, moin la in koudmin, sé in ga avèk dé kabri, in bénévol. Ah bon ? Bon, nou la fé ansanm. Ouais, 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 ouais. É la, konm zot la, gran matin, 6h, 6h30, nou la fini la. 6h30, zot la fini lévé ? 6h. Ah. 6h. Alor, Jocelyn, koman sa va, la santé ? Le pié lé bon ? Sa va, anfin. Sa va mié. Non, le pié la soulaz in tou ti pé. Eh, soulaz in pé. Soulaz in tou ti pé, mé ou koné, mé i fé avèk. Fé avèk, hein. Ouais, ouais. Lé... Ben voilà, la, ma la nétoiy mon poison. Ouais, dopi 6h. Hein ? Ma la rekoup in ti pé. Ouais, ouais. É la, sa lav ali avèk vinèg, la fé. Sa, sé in kari poison, sa fé sa ? Oui, oui. Hein ? Sé kèl poison sa ? Sa, ah, du colin. Colin. Hein, le colin, hein. Ou fine fé tout zépis dopi se matin, hein ? Non, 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 in pé, mé la, nou sa refé, sa refé in pé. Ouais. É laba, sa fé salad alor ? Hein ? Hein ? Koman sa va ? Lé salad. Sa, salad la kour isi mèm, sa, alor ? Salad la kour, le shou de la kour, tout la kour. Le shou, tout la kour, alor ? San insektisid. San insektisid, sa, alor. Ah, oui. Hein, alor, le tin osi la kour, hein ? Oui, tout le tin. Tout la kour. Hein ? Koman sa se fé, ou la plant 100 pié le tin pou kuiziné isi ? Ah, non, sé... Ou vann dan le bor shomin, koman ? Ouais, travay a Fosse Réunion, i fé, i done la fé in ti plant. Ah bon ? Apré, hein ? Ni, machin, koi, ni sèr pou klian. Ah, dakor, dakor, hein, lé bon. Ouais, ok. Alor, Jocelyn, di amoin in ti kou, kosa ou néna la ? Hein ? Donn amoin le kok. Le kok la ? Ah, le kok la été maséré dopi yèr soir. Dopi yèr soir. Hein ? É la, ou la komans fé revnir ? É la, ben, dopi 6h, mé ou fé, ben, moin... Dopi 6h, ou fé revnir ali la ? Ouais. Hein. É la, ou la masèr ali in ti pé yèr soir, non ? Rogers, sa masèr ali yèr soir, non ? Ouais. Rogers, sé masèr. Ah, ou la masèr sa, ou la masèr ali yèr soir. Romarin, le kaloupilé, lorié, moud, hein. Moud, ah ouais, moud, mi koné, ouais, voilà. Atann, atann, ma trap le ti sashé. Ouais, trap le ti sashé, hein. La, ou na zoignon, ou na tomat, lay, le tin, le tin, in ti pé lo ti safran. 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 Mèt in ti pé safran dan out, voilà, sivé ou. Voilà, in ti pé safran dan, pa bonpé. Voilà, voilà. Parske la, sa va prann, voilà. É ousa sa va ? Sa va prann, ok. Non, la, sa va. Voilà. Ah, bin, sé pou, é, lé lour, sa. Atansion. Ah, néna konbien kilo kok, la ? Néna uit kok, in. Ah, voilà, sa, sé, voilà. Sa sé out poud mazik, la, in. Bin, sé poud mazik. Poud mazik, in, romarin, kaloupilé, lorié, ravinsara, ouais. Ravinsara dedan. Ouais. In ti pé tout lé zépis ki trèn, in, voilà, parske, ouais, nou na tout lé zépis, la, in. Mé la, lé sèk. Voilà, konm la, in. Voilà. Ou fé sèk apré ou moud. Bin, sé sa. I mèt pa de sèl dedan, la ? Non, non. Non, na pwin de sèl. Voilà, na pwin de sèl. É la pwin, la pwin pwav osi. Non, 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 non. Ke lé zèrb. Ke dé zèrb. Ke dé zèrb, in. In pé konm lé zèrb de Provans, mé la ou la bien moud, la, in. Oui, voilà, voilà, in. Voilà, in. La, out poulé, ou fine rovnir dopi se matin, in, out kok, in. Apré, mi transvid. In. Apré, la, tout lo luil, tout sa, mi sèrvi. La, mi razout in tou ti pé. Ouais, ouais, ou té fine anlèv tout de luil, tout lo fos luil, in. Parske ou koné, la, tout lo luil, la, lé in pé amèr. In, in. Ouais, ouais. In, é zot, sa, sa sé pou 100 pèrsone, sa? 100, ouais. 100 pèrsone. Non, sé pou 100 pèrsone. Ah, bin oui, voilà. Ah, la, larjman sifizan pou 100 pèrsone ladan, la, in. Ah, ouais, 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 ouais. Nou la prépar pou 100 pèrsone, mé la, konm nou na pwin 100 pèrsone, nou la préparé. Ouais, ouais. Voilà, voilà. Konm di, na dé group. Na dé group, koi. Dé group, ouais, dé group diféran. Lé bon, la, in. Mé la fé ansanm, ouais. Lès sa, i fo omoin 15 minit, 10 minit, 15 minit. Ouais. Konmsa, apré, nou mélanz, apré, nou prépar tout lé zépis, ainsi de suite, nou mèt dedan. Ah, ou la tout lé zépis dedan? Ah, non, non. In. Sé, la, par égzanp, mi pran la, apré sa, la, mi mèt lé zoignon. In. Mi pran lé zoignon, mi mèt dedan. In. Mi lès bien mazoré, mi tourn. Ouais. Tourn. Voilà, apré la, mi pran lé rès ingrédian. Ah oui, dakor, lé rès, o fur é a mezir, in. Voilà, parske, ba, non, non, parske néna pa tout i vid dedan. Ah, ba oui, bin la, ou fé toto, la, ou lé konm toto, la. Non, non. Sa, sé tipikman kréol. Ah, ouais, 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 in. Ouais, la, é lo shou, kosa ou fé avèk lo shou? Ah, bin, voilà, sa fé salad. Salad, lo shou? La, Roselyne, in? Pou fé in gratin. Ah, bin, Madam Roselyne lé la. Koman sa va, Madam Roselyne? Ou lé bien? Oui, voilà, ganté, ganté se matin, in. Ou lé ganté, ou lé shapoté. Ganté, shapoté, voilà. Ou lé tout la, alor, se matin, in? Ouais, ouais, voilà. In, in. Voilà. Ah, ou i organiz tout, la? Non, Roger, li fé son, oui, shakinn son, voilà. Li fé sanblan. Voilà, ah, oui, li organiz tout, in. Ouais, konm d'abitid, in. La, mi vien gratiné, la, mèt lo gratin o four. In, la, ou la fé in gratin osi, mèt o four, alor. Oui, gratin, voilà. Gratin de koi, sa? Gratin de légim, papay, shoushou, kourjèt, dé zoignon, la. É la plipar, ou trouv isi dan la kour? Oui, la plipar. É dan nout zardin osi. Ah bon, dakor, dakor. Zardin, in ti pé partou. In ti pé partou. Avèk lé zami é tout. In, in. É la, lo shou, la, moin, lo shou, la, sé bann ti shou bio, sa, in? Bio. Ouais, ouais, in, in. É sa, sa fé koi avèk sa, in salad? In salad konpozé. Salad konpozé? Ouais, in salad konpozé. Dakor, alor. Ouais, ouais. Mé lo shou, sé bon. Sa, sé la fin. La, moin la pas bann ti shou, ti shou. In, in? Voilà, sa, sé la fin. Ah ouais, lé zoli kanmèm, in, in. É lo gou lé bon. Ah, lo gou lé bon. In. Mé kan léskargo, sé, lo gou lé bon, parske li na pa produi. Kan lé bio. Kan lé bio. Ah, dakor. Talèr, moin, mi fé in ti tour dan out zardin. Oui. In, moin alé gard in ti kou si néna dot zardin. Ouais, dakor, ok, talèr. Lé bon, alor, lé bon, in. Ouais. É la, Nicolas, ou... Ah, moin, mi mèt in ti pé vinèg, in ti pé vinèg dedan, mi nétoy avèk vinèg, in. Apré, mi mèt ali gouté. In ti pé vinèg blan, ouais. Ah oui, apré, mi mèt ali gouté. Ouais, ouais. In, é avèk out gan, alor, pa tro fré, la. Ah, non. Parske i fé fré isi, in. Non, konmsa, non, mé pa, moin pa fré, moin. Pa fré, in. Mi èm la fréshèr. Li èm la fréshèr, alor. Ah oui, i shanj in pé. Bin oui, ouais, ouais. Tout la semèn, travay dan la shalèr. Ah. On va èt in ti pé dan la fréshèr. Bin oui. Mé la, apré, mi mèt sa gouté, mi prépar mon zépis, é apré, kan tout ma miz an plas lé fé, la, mi komans mon kuizine. Lé bon, dakor, alor. Lé bon. Évit mèt tro dolo parske lo puizar, li komans vomir. Ah, lo puizar i komans vomir, la, Zéro. Voilà. In, évit pa pou pèd dolo, in. Bon, bon, bon. É kosa, bann ti morso d'boi la, sa sé pou alim do fé? Pou alim do fé. Ah, mé d'boi, ou néna, ou la? Sé bon, la. Sa boi zakasia, sa? Oui, bin, sa, oui, sé fré, la, koné, lé difisil, in. Difisil alim do fé lo matin? La, i fo pran avèk lo ti fé, la. Ouais, ouais. In, in. I fo pran lo fé avan mèt lo marmit dési, i fo pran bien lo fé, konmsa, kan pran lo marmit dési, bin, la shalèr, sa va dirèk. Ah, ouais, ouais. Sa va dirèk, la shalèr. Ah, é la, ou néna dé trou anlèr laba pou la ventilasion. Voilà, bin, la, nou tourn ali bien. Ouais, ouais. La, tourn ali, tourn ali. Ou oi koman li frot, ou oi la koman li frot bien la. Ouais, ouais. Ah, ouais, ouais. Lo pli long, sété fé revenir ali se matin. Voilà. Voilà, in. É la, ou mèt tout zoignon dedan, in bon ti pé zoignon dedan. Parske lé zoignon. Ah ouais. La, pou ali. Bien, konmsa, lé zoignon, li. Ah, ouais, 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 ouais. Mèm pou fé la kuizine pou 100 pèrsone, ou pé fé ali de fason tradisionèl, in. Oui, tradisionèl. In. Tradisionèl. Ah, ouais, ouais, ouais. Sa sé kok. Apré, fo avoir la fors pou gingn tourn bann gro marmit konmsa la, hein. Hein, sirtou rès la tèt dan le fé tout la zourné konmsa la, dopi gran matin. Ah, le bra lé kosto. Regard la, la mont le bra tout li. La mont son bis. Ben, hein, Roger, tu veux faire pareil, la mont les siennes aussi. Hein? É sa sé kok nouri o grin, sa, o grin, o maï. Ah bon? Épi le rèstan de manzé, sé, on koné pa anba. Hein, hein? É sa, bann kok, ou mèm i soign alor? Oui, ah ouais, i fé sa. Ah, ouais. Bon. Par kont, ou doi prépar in bol lo so. Sa la va donn le fim, anfin, le ti poulay. Hein. Ouais. Lé bon la. Ah ouais, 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 ou la fim le poulay osi la, hein. Na va alé in instan talèr, hein. Ouais, ouais, ouais. In ti instan, lé bon. Mèt tout lay dedan. Ben, Roger, prépar le, koman, le so. Alor, le masin, in ti pé. Voilà. Hein. La, mi mèt lay. Lay, in bon ti pé lay. Voilà. Ah oui, la, mi mèt le maï. Sé bien koman le tèr i komans lèv, la. Le tèr i komans lèv, ben, hein. La, le tèr i komans lèv. Ouais. La, ben, ouais. Apépré omoin 4, apépré omoin 5 minit, apépré. Alé, bon. Hein, é la, Roger, èske ou mèt de lo dan le vin ou la ? Le vin, le vin. Hein ? É dan le lo sho, an plis, hein ? Li mèt de lo dan son vin la. Hein ? Ah, du kou, parske ou koné, i fo pa tourn la tro, la boutèy. Ah, donk, pou 100 pèrsone, in boutèy de vin asé ? Ouais, oh, normalman, banna i dépas sou la zot. Ah, ouais, mèt pa bonpé de vin la alor, hein ? Lé bon. Konm di, si ou mèt bonpé, hein, voilà, bann fanm i di : « Eh, ou la fé tro vin. » Ah bon, dakor. Normalman, ou doi mèt bonpé. Sa fèy koi sa ? Fèy lorié, kat zépis. Kat zépis, é lorié. É lorié. É sé koi ankor, Roger ? Kat zépis, lorié é ravinsara. Ravinsara dedan, hein ? Lé bon, dakor. Hein ? La, le tin. Voilà, le tin. Le tin de la kour, hein ? Voilà. In bon ti pé le tin, hein ? La, le tin, nou la mis ali tout. La fin, à la fin. Mé la, i fo vréman atann ni kuison. De kuison. Parske le kok lé dir, sa. Le kok lé dir, sa, alor. Le kok, ou la élevé ou mèm, hein ? Ba, le kok, le kok lavé omoin 4 kilo, hein. 4 kilo par kok, ou na uit kok, sa, hein ? Ah oui. Hein. Oui, mi kroi pa si Roline avèk tout, mé la, nou na uit. Ah. Konm ke li rann tout son ji, ouais, ouais, son zépis, tousa. Voilà. Lé tomat, voilà. É apré, ou mèt le tomat apré. Tomat. Ouais. Mé par kont, ou sa sal ali tout de suit. Non, non. Non, apré, sé le dernié. Le sal an dernié, dernié. Kan ou la fini, hein, bin apré, nou gout. Hein, bin la, ou sa mèt in ti pé safran dedan, hein. In ti pé. Pa tro. Ouais, rienk sa mèm alor, bin, oui, parske, bin, du kou, li mèt pa tro, konm nou té déza épisé tout. Déza épisé. Ouais, ah, déza épisé, li, avan. Zis, zis pou la télé, li la fé sa. Zis pou la télé, li la fé sanblan, mé sinon, oui, la télé, hein. Lé bon, bon, dakor. Apré, sa, la, hein, moun i fé a sa fason. Shakinn i fé a sa fason. Parske na inpé moun i èm moukaté. Ouais. Mé fé le mié. Pa sèt zot i fé le méyèr. Ouais. Ou préfèr pa dir rien. Non, mé fo dir konm i lé. Ouais. La, bon, ou pé mi koné, tiens, défo. Ouais, bin la, sa sort, té pa sorti gouté koi. La, ou mèt tout tomat dedan. Voilà. Tomat dedan. Non, na pa tro tomat. Lé bon. Ah, lé bon, néna. Néna in pé la viann. Ah ouais, ouais, parske si i mèt le uit, i vé dir néna 30 kilo viann, hein. Hein, 30 kilo pou 100 pèrsone, mé larzman, hein. Lé bon. Apré, kan tout la fini kui, ouais, ouais. Normalman, sé 1 kilo pou 10 pèrsone. Ouais, ouais. Hein ? Mé 100 gram la viann par pèrsone. Oui, oui. Ouais, hein. Anfin, bin, i pé manz in pé plis, hein. Bin, sa dépan. Hein. Sa dépan. É sa dépan dé zour osi. Ouais, ouais. Na dé zour nou manz mié, na dé zour nou manz mié. Bin oui, égzaktoman. La kouv, ou lès tomat kui. Voilà, bien mizoté tout. Ouais, ouais. Apré, ou mèt lé Le vin. Le vin. Apré, ou lès kui. Ou lès kui. In ti bout de boi, sa s'antann, sa. Voilà. Ah bon, ouais. Apré, sa va fé ot shoz. Ah ouais. Mé lé gayar konmsa, alor. Ah ouais. Hein ? Apré, i fé son... Sa va vit. Le pli gro, sété se matin pou fé revenir tout le bann viann la. Ah, lavé bonpé, hein. Lavé bonpé. Hein, ou la fé ti pé par ti pé ? Oui, parske fo pa fé bonpé. Hein. Kan ou fé bonpé, néna inpé frit, néna inpé rès blan é machin, non. Ah. Fo fé pé par pé, konmsa, bien tout, ali bien konmsa, ali masé, ali machin, tout. Ouais, ouais. Ou transvid, apré la, in foi tout lé transvidé, ou retransvid tout dan in ot marmit. Ouais, ouais. La, mé luil la, i fo pi pran la, sé le mèm luil. Ouais, fo ou zèt luil. Sé le mèm luil la, parske ou koné le mèm luil la, la fini brilé, la pèt gou, la pa lo gou ros, non, fo sèl tout luil. Ah bon. Ouais, ouais. É ropran dot luil pou fé kari. Ah, dakor, dakor, lé bon, la. OK, bon. Voilà, voilà. Ou lès lo tomat kui in ti pé, apré ou tourn ali, é apré ou rajout out vin avèk, mélanzé avèk dolo, la, hein, konmsa, la, hein. Lé bon, hein. Hein, lé bon, lé bon, lé bon. Antretan, a lékol, nou va fé son. Ah, na pèrsi, tout, na pèrsi, sé pou la fin. Eh, out pèrsi osi i ariv si la fin, la, hein. Hein ? Out pèrsi, té fine in pé. Ah, in pé, la, kan té zoli, ouais. Hein. Mé lé gayar konmsa, bon, konmsa, li lé bio. Ouais, hein, li lé bio. Sa, na poin produi shimik, na poin rien dan son plan, tou mèm isi anlèr, hein. Lé bon, talèr, nou va oir lo zardin, hein. Lé bon, pandan se tan, ou pèrd pa lo tan, hein. Prépar tomat, prépar lay, zoignon, hein, pou kari poison, hein. Voilà. Ouais. Kari poison, ou fé ali an dernié, ou, sa, hein ? Oui, prépar tout lé zépis. Ouais. É apré, talèr, na zis pou tourné, fé sékaz. Ouais, ouais. Hein, hein. Dakor, dakor, dakor. Bon, la, sa, li mizot, ou pé asiz in ti pé, alor, mintnan, ropoz in pé. Hein, ropoz aou in pé, hein. Bon, alé oir banna laba konmsa. Ou la gingn la min pou gingn plis in pé, la, hein. Donn amoin koi ? Non, non. Pou konbien kilo ? Poison, nou néna, ouais. Poison, rogard in kou. Poison, nou néna omoin 6 kilo, la. Apré, sé la. Non, ba, si mank zafèr, non, tomat an boit. Ah, ma pran in dizèn de tomat, non, mi pans pa. Ah, lé bon. Sé outil, lo gran shèf. Ah, lé bon, lé bon. Hein. Ouais. Sa, sé René Paul. René Paul ? Henri Paul. Henri Paul, pa René Paul. Hein, René Paul, lé Saint-Denis laba, li, René Paul Victoria. Ah non, mé sé Henri Paul. Ah bon, ah, ou sé Henri Paul. Voilà, pa Victoria, souvan, hein. Bon, nou fé ali in ti koukou, hein. Sé pa si li prézant pa li mèr Saint-Denis osi, la. Ah, René Paul. Ben, lé nouvo, é ben voilà, koi, mé mi début zis dan lasosiasion. Ah bon ? Ben, mé zordi, la apèl amoin pou donn in ti kou d'min. Ouais, ouais, ou lé bénévol isi dan sèt asosiasion-la, é ou vien donn in ti kou d'min kan i fé la kuizine, kan na bonpé d'moun konmsa. Hein ? Exactement. Ah. É dan la vi de tou lé zour, ou té fé koi, oubien ou fé koi ? Mi fé tout. Ah, ou fé tout, ouais, non. Lo sèl zafèr mi toush pa, sé léléktrisité. Ah bon ? Voilà. Ah. Apré, lo rès, mi fé kuizine, Brikol. Non, brikolé é fèr lé pa parèy. Ah bon ? Non, dakor. Ah, donk, non. Kan ou di ou fé tout, sé de fason profésionèl, alor, hein ? Voilà. Ah, ben oui, voilà, mi konpran mié. Hein, lé bon, lé bon, lé bon, lé bon. Mé la, moin la rantré dan lasosiasion, ben, par rapor a mon kamarad, Rogers. Ouais. Lasosiasion de Hortensia Bleu. Voilà, koi. Moin la rantré. Hortensia Bleu, i apèl lasosiasion ? Oui, Hortensia Bleu, ouais. Hortensia Bleu. Apré, na dé, na Rogers, sé la mizik, Hortensia Bleu. Ben ouais. Sé in zone famiy, bon, Hein. Bon, alor, fo dir, ben la, yèr soir, nou la rès isi, nou la dor sur plas, ouais, ouais, é ou la shant in pé, ou la fé in pé la mizik yèr soir, fé in ti pé lanimasion yèr soir, hein. Ouais, ouais, ouais. Voilà, voilà. Omoin, konmsa, se matin, nou lé tré to isi. Tré to pou fé lo masin, koi, lo ti kuizine. Voilà. An tou ka, nou la u in bo solèy, in bo tan, se matin, hein. Ah oui. Voilà, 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 hein. É ouais, Annie-Claude. Bon, é pandan ke Annie-Claude i prépar son bann zépis. Oui, mé pa tro koul dolo la, parske lo puizar lé satiré. Voilà, voilà. Hein ? Voilà. Fo lès ali désatir in ti pé. Oui, voilà. Néna larivaz de la kuizine laba. Ouais, ouais. Larivaz dèryèr, ouais. Ali, bon, apré, alé. Mé la, i déranz pa moin non pli, mé mèt ali dan dolo dirèkteman. Non, mé apré, mèt dolo, apré, mèt ali a koté. Ben oui. T'inquiète pas. Ouais, ouais. Ma fout in kou d'aspirateur dedan. Lé bon, lé bon. An tou ka, nou na gro lévié isi, hein. Nou na lévié pou lav marmit dedan, sa, hein. Bon. Par kont, lay, koman, lay. Lay, voilà, lay, zinzanm. Bon, alé, bon, mi rovien talèr, alor. Lé bon. Isi, dan, sé lo grin. Ah, sé gato ? Non, sé lo gratin, gratin. Ah, lo gratin, koman i apèl sa la ? Gratin. Ouais, ou la mèt in pé o four talèr, é ou fé dan tati, hein. Voilà, voilà. Ouais. Ladan, kèl légim, la ? Ladan, nou na konm la mèm shoz, hein. Ouais. Papay. Ouais. Kourzèt, shoushou. Ouais. Papay vèrt, sa, oubien ? Papay vèrt, papay vèrt, kourzèt, shoushou. Ouais. Épi mèt in pé de lay, koi. Ouais, ouais. Lay, zoignon, sé la. Lay, zoignon solman ? Lay, zoignon. Hein ? É la, apré, épi la, de la sos de la béchamèl. In béchamèl dedan, hein. Béchamèl, la fé avèk la farine, dolo é du lait. Oui, la farine, voilà, voilà. Hein ? Ah oui, du lait. Du lait dedan, hein, le lait. É la, sé zariko, sa, sé, ben, ou fé kui zariko, tout sa. Zariko, oui, voilà, zariko blan. Zariko blan. La fé kui, apré pou rousi. Ah ouais, apré, i fo rousi, hein. Voilà. Ouais, bon, voilà. Sé sa, hein. Donk, dakor. Laba, i fé in sos sitron, mé voilà. Ah, la, moin, i film pa li, parske li la pankor makiyé se matin. Voilà, voilà. Ben, kan li sra fine makiyé, la, lé pa makiyé, voilà, sé sa. Ben, voilà. Bon, hein. Ouais. Ou néna bonpé lo four isi, alor ? Ouais, mé donk, ou fé in four isi, in four laba. Ben oui, kan nou na plizièr, anfin, nou na, dépan la kantité. Ouais, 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 ouais. Donk, oblizé zongl in pé, hein. Ben, lé bon, alor. Trouv la solision. Ben, lé bon, mi lès aou, alor. Mèrsi. Hein ? A talèr. A talèr. La, mintnan, lo tomat fine bien kui, rajout lo vin. Lo vin mélanzé avèk dolo dedan. Apré, talèr, i va, talèr, i va... Apré, li va mèt plis talèr. La, ouais, apré, la, sé mizoté. Mizoté, ouais. Apré, li mèt lo boutèy de vin. Apré, lo boutèy de vin a la fin, sa, hein ? Oui. A la fin, a la fin, a la fin, hein ? Ouais, ouais, hein ? La, sa mèt ti fé, la, hein ? Désann lo fé, hein ? Ouais, lo fé. Fé in pé for. Ti fé for, hein, sinon li va brilé, hein, li nora pa lo tan kui. Non. I san bon déza, hein. I san bon déza, in. Ouais. Konm koi, na pa bezoin bonpé de vin, in, dan in sivé, in. Non. Pa bezoin bonpé, in. Mé apré, sa dépan la kantité osi. Ouais, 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 ouais. Parske nou koné, néna sèrtin moun, bon, anfin, konmsa, i mèt 1 lit é dmi dedan. In, ouais, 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 ouais. 1 lit é dmi, mé apré, sakinn son. Bin, ouais, ouais. Shakinn i fé konm li lé abitié fé. Lé bon, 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 mé la, sa li pé mizoté, i na pou 1 èr é dmi, apépré, la. Voilà, apépré 1 èr é dmi. Voilà, lé bon. Bon, bin, moin, mi sava voir in pé lo zardin, épi apré, mi rovien talèr pou ke Annie-Claude, pou, bon, koman sa fé son kari poisson. Oui. Lé bon? Lé bon. Lé bon. In? Sa va, ou la, ou avans, ou la? In? A, ouais. Ou la bès in pé lo fé? Ouais, lo fé, bin oui. A, sa va, in? La, sa i mizote. Ouais, ouais. La, sa i mizote, la, nou na in trantèn de minit. Ankor in trantèn de minit, apré, lé bon. Apré, ou va razout in ti pé de vin, oubien ou vien razout osi? A, nou fini razouté. Ou fini razout, alor, in? Antretan, konm parti bat karé, ouais, oui, bin, ou la razout in ti pé de vin. Bin, la koulèr lé zoli, in? Ouais. Parske fo pa razout tro to, tro an avans. In? Bin ouais, ouais, ouais. Voilà. Bon, lé gro piman, lé zoignon pou Annie-Claude, pou son poisson, lé pré. I rès in tomat a fèr. In? Voilà. Épi apré, bon, lo zinzanm lé la, tout lé pré, la. Lé bon, la. Manèv lé la. Manèv lé la? A oui. In, sa va vit kan néna manèv. A oui. Lo kou d'min lé la. Bin, mé sé bon. Voilà. Sa, in pé tomat. É voilà lo potazé. Oh la la. Néna dé shou. Néna de la salad ki komans osi. É an plis, isi, tout i pous bien isi, in. Lo shou de la Plèn dé Kaf. Bon, sa, gard, sa i pran in ti bébé dedan. Ouais, parske i paré ke lé bébé, sé dan lé shou. Ouais, moin la apri sa dopi tan pti, in. Donk, mintnan, mi kroi, in. Bon, mé bien gard in kou la. A non, doi alé, fine alé. Sa, sé dé pié d'pèrsi, sa. Atansyon ou koup out min avèk sa, in? A, kosto sa, kosto sa. Sa lé kosto, sa, sa i lash lo doi, tout sa, in? Avèk lo shou, in? Si èl i lash lo doi, nou va trouv in morso dedan. In, pa grav, manz avèk. Voilà. Mé sa, i fo fé atansyon vréman, sa. Ou fine étinn lo fé sou marmit, la? Ouais, la, sé mizoté. In. Lé fatigé. La, fatigé? Fatigé, la, sizèr. A, ouais. Mé i rès rienk la brèz desou, la, non? Bin oui, voilà, bin la, mi fé in ti pé avèk la brèz. Ouais, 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 ouais. In, an atandan ke... A, li lé kui. La, li lé bon, la. Li lé bon, la. In? Fine kui tout. I fo pa li krout, alor, in? Avèk in ti pé la brèz, la. Li lé bon, in, si li krout in ti pé. A, bin, lé bon. Bin la, tout lé zépis lé bon, lé pré pou lo kari poisson, in? Kari poisson, fé d'boi osi? Kari poisson, fé d'boi? In? In? É krapo. A, li fé avèk in krapo. Sa, i apèl sa in krapo, sa, alor? In. Lé bon, la, OK. Moin, mi apèl sa in trépié. Shakinn son zafèr. Lé bon. A, ba, li lé pré laba, in instan, mi ariv la. Lé bon, bin. Lé bon, alor. Alor, Christelle, koman sa va? Sa va, sa va, té bien. Fé du bien osi, in. In, le gars? A oui, bien le fré. In, bin oui, surtout kan i lèv 9 èr, 10 èr. Oui. In? A oui, bin apré, sa dor tro tar osi. Eh oui, il faut nous faire un petit compte rendu de la journée, ouais. A bon, dakor, alor, OK, bon. Bin la, nou lé prèsk bon laba, le sivé lé fini. Le kari poisson, a l'instan, sa fé. In? Dakor. Nou gard in ti kou kan... Ouais, parske la, ma vi, bin, la, lé madam laba an trin d'fé, bin, tout sak lé le grin, sos piman, zépis, ou mi koné pa koi. Ouais, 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 ouais. É le gratin osi, na in gratin. A, ma... Gratin de papay osi, in. A, sa sra bon pou gouté, in. In? Tré bon pou gouté, sa. Mé bon, bon, Annie-Claude, talèr, sa fé son kari poisson, in. Nou done ali in kou d'min, anfin, nou akonpagn ali. Oui, nou done ali in kou d'yé. In kou d'yé, nou done ali in kou d'yé. Ouais. Bon, bin, alé, bon, alor, ékout, la, sa va alé fé in ti marsh. Sa fé in ti marsh? Ouais. Mi lé abiyé pou, in. A, mi oi, mi oi, mi oi. Bon, alé, sa va, alor. Profit in ti pé du beau temps. Bin, alé, bon. Avan, parske parèy, l'après-midi, la pli tonm isi. Ouais. Ba oui, yèr kan nou la arivé, la pli tonm. Ouais, ouais, ouais. Et bon, alors, allez. Tu vas où, là, Christelle? Ça regarde l'horloge. L'horloge? L'horloge qui marche avec, je sais plus, de l'eau, non? Ah bon? Je sais plus. Il y a un belvédère aussi, hein, en vitré qu'ils ont fait là. Jamais été. Non. À l'occasion, hein? A oui, sé la premièr foi nou revien. A bon? Ouais. Bon, alé. En attendant que la cuisine laba i atann anou, in? Parce que là, c'est entre deux cuisines, là. Bah, que... Alé, va atann anou in instan. Va atann anou? Oui. Mé bon, OK. Marché du dimanche. Et voilà l'horloge, l'horloge hydraulique. A, Christelle, non, mé ou koné koman i marsh, sa, ou? Non, on m'avait expliqué, mais je sais pas. In, alors, un truc de secondes, de minutes, des heures. Moi, je trouvais que ça se marche. Alors, explique. Au milieu, c'est l'heure. L'heure, hein ? On a la 10. Quand je fais un zoom sur l'heure, ouais. Et ensuite, à droite et à gauche, non ? Ah, si, peut-être là-bas. Ouais. On est 12. 12, 12 minutes. Ouais. Bon. C'est juste pour faire du spectacle, hein. Ah, ouais. Bon, il fonctionne vraiment, mais bon. Ouais, trop compliqué. Mon mont pli fasil, hein. Mèt dé shoson, dé shosèt, hein, pou pa abim la vit, sa, hein. Pa abim, mi pé film aou, hein. Bien sûr. Ben, é la out rol isi, sé donn dé shosèt a tout le monde. Oui, mi donn dé shosèt, mi nétoy la vit. É ou sa vérifié ke lé parèyé osi la vit ? Ben, sa, kan nou nétoy, nou vérifi. Ah bon, d'accord, alor, ou fé in gayar travay, alor ? Ah, lé shouèt, sa. Ah. C'est un bon métier. Ben, il faut passer de l'autre côté. On a passé, mais après, en fait, là, les minutes, c'est que un seul côté. Non, c'est tout le tour. Tout autour. D'accord, parce qu'on a vu, bah, ça y dépend. La grosse boule, c'est l'heure. Ouais. Et tous les boules autour, c'est les minutes. C'est les minutes. Oui. Ah bah, ça va vite alors, c'est simple alors. Oui, et ben ça tourne. Ça tourne. Oui. Et la grosse boule, tous les 6 heures, ça tourne. Ah, t'as compris alors ? Ouais, mais... Bon. Allez. Après, je vais vous montrer par derrière comment ça fonctionne. Ouais, bah oui, bah, t'as le regard là-bas. Merci beaucoup. Bon, pour l'instant, ça va. Voilà. Là, ouais, là, ça va. Là, bon. Hein, waouh. Eh ben, on est ici sur le belvédère de Bois-Court, de Grand-Bassin plutôt. En bas, on a le village de Grand-Bassin où on peut descendre à pied pour les gens qui sont un petit peu plus sportifs, hein, mais après aussi, il y a aussi un téléphérique ici, mais apparemment, c'est un téléphérique qui ramène pas du monde, hein, qui ramène que de la marchandise en bas, à Grand-Bassin. Alors, Grand-Bassin, en bas, porte bien son nom parce qu'il y a vraiment un grand bassin en bas. Et il y a un petit village aussi où il y a des gens qui habitent, hein, ils sont un peu enclavés, ils sont pas un peu enclavés, ils sont très enclavés, hein, depuis le téléphérique, il y avait rien, on pouvait monter à pied, descendre à pied, il fallait 2 à 3 heures, 2 heures pour ceux qui marchent bien et 3 heures pour les autres, et même 4 heures de marche à pied pour monter ou descendre. Et en bas, pour les gens qui aiment la randonnée, il y a de super randonnées à faire. Et surtout, on peut rester en bas dans des gîtes, hein, manger, se reposer, dormir le soir, et cetera. Donc, c'est quand même une belle balade qu'il faut faire à pied. Et puis, ce belvédère qui est magistral, hein, comme Kanal Austral, ben, ce belvédère où on peut avoir une vue plongeante sur ce grand bassin. Donc, on voit la cascade en bas, on voit le grand bassin qui est en bas. Et ensuite, il faut pas avoir trop le vertige parce que, eh ben, il y a vraiment, vraiment le vide qui est en dessous. Mais un vide quand même assez protégé. Et ici, c'est très, très organisé parce que vous avez vu, on a des chaussures dans nos pieds, on a des gens un petit peu partout qui surveillent les écarts que pourront faire les uns ou les autres. En tout cas, c'est un endroit où il faut venir visiter. Nous, on était de passage ici à la Plaine des Cafres lors d'une émission de cuisine. On a attendu qu'ils arrêtent un petit peu la cuisine pour venir un instant voir cet endroit qui est magnifique, avec cette structure qui est magnifique aussi. Donc, on retourne en cuisine là. Et ben, à mon avis, le civet coq, il est fini. Donc, on va attaquer dans un instant le carry de poisson avec Anne-Claude qui nous attend là-bas pour son carry de poisson. Koman i lé, Jean-Claude ? Sa va, ou lé bien, ou ? Ah, tout va bien. Ah, ouais, ouais. Ah, mi film aou an mèm tan, moin, la. Arèt aou. Mé bon, alor, mèt aou dan télé, moin. Sign mon papié, hein. Droi de difuzion. Bon, bonne visite. Mèrsi, aou osi parèy. Koman sa va, Guillaume ? Sa va, Guillaume, mèrsi. Etève. Guillaume Etève, nou savé ke ou lété shantèr, mé pa kuizinié. Ah, ben si, hein. Hein, kuizinié konm sa, son papa. La, mon tan, Omar, koman sa va ? Ouais, ça va bien, ça va très bien, ça va. Merci. Le temps est pas très joli, mais ça va. Ouais, ouais, ouais. Nou pas in instan la, donk, gayar kuizine. Monique, koman sa va, toi ? Moin di, lété tan vini isi, hein. Ouais, ou kashèt, ou dé yamak, parske ou lé ankor an blouz, gran matin, la, nou la débark out kaz. Hein ? Tousèl, ouais, oui, nou la débark son kaz gran matin, hein, li lé ankor an blouz. Bon, sa, le kari an trin kui, la. Alé, mi di, gard le kari an trin kui, la, la. Hein. La, apré, t'en as six, hein. Ben, anou, talèr kui kari poisson osi, laba. Ouais, pou, pa de koshon. Pa de koshon, sa, fo bien fé sa, hein. Ah, mi koné pa, mé la, sé kari de poulé. Ah, d'accord. Le poulé péi. Poulé péi. É tout sa sou fé de boi mèm, hein. Ah oui, on a du feu de bois. Ah. É la, moin la fé in ti kari de shou. Kari le shou. Voilà. Bon, donk, ou abit la Plaine, la, ou la pran laksan la Plaine osi, ou non ? In ti pé. In ti pé. Moin la touzour shanté, donk, touzour shanté. Ben, sé pou sa ke le garson i gingn shanté, alor. Ben voilà, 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 voilà. É moin, moin la pa gingn se don la, donk mi shant a mon manièr. Ouais, ouais, Guillaume, sa va, alor ? Ouais, sa va, sa va. De passage à La Réunion, ou bien, sinon ? Non, définitif, là. Définitivement, comme ça. Là, on se lance dans la restauration familiale, comme on dit. Ah, d'accord. Ouais. Alors, comment ça s'appelle ton restaurant, là ? Ça s'appelle La Cafrine, comme la Cafrine qui est là. Comme ta maman. Comme la Cafrine qui est là. Ouais, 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 ouais. Alors, on est où ça ? À la Plaine des Cafres, hein ? Là, on est à Bourg-Murat. Ouais, Bourg-Murat, Plaine des Cafres. 27e. 27e, à côté de l'auberge du Volcan. Voilà, exactement. Et on peut venir manger comment ici ? Il faut réserver. Alors, il faut réserver. Sous forme de table d'hôte ou... Voilà, 11 11 99, le numéro le plus simple de la planète. 11 99. 11 11 99. Ouais, 06 92. 12, ça même. Ouais, 11 11 99. Voilà. Voilà, je vais l'écrire en dessous, t'inquiète pas, hein, t'inquiète pas, t'inquiète pas. Ok, t'inquiète, Jean-Claude. En tout cas, c'est toi qui cuisines ici ? Je cuisine un peu, on cuisine tous les quatre. Ouais. Maman, papa, mon copain, maman, et voilà, et on cuisine tous les quatre. Chacun i occupe un rôle, quoi. L'entrée, le dressage. Ouais, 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 parce que... Personne i may pa. Voilà, et tu chantes toujours un peu ? Ah, toujours, tout le temps. Toujours, toujours. Tout le temps. Ouais. Ouais, ouais. Et quand tu dois aller en métropole et tout ça, c'est toujours maman et papa qui assurent à l'arrière. Toujours qui assurent à l'arrière. D'accord, alors. Je repars au mois de juin, là, donc voilà. Ouais, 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 ouais. En tout cas, merci beaucoup, hein. Merci à toi, Jean-Claude. Bon, on dit à tout le monde, ceux qui veulent bien manger, de venir à la Plaine des Cafres, chez toi ici. Ceux qui veulent manger cuisine traditionnelle au feu de bois comme là. Ouais, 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 ouais. Comme là. Na pa sa la bou, mé na osi la Plaine des Cafres. Lé bon, lé bon. Voilà, nou revien an kuizine parske nou lé an émisyon de kuizine osi, nou, lot koté, avèk lékip Rogers laba, in shantèr osi. Ah, ben voilà. Voilà. Hein, la, le civet coq, c'est fini, donc il reste le carry de poisson. On va rejoindre le carry de poisson, là. Largué. Allez, bon, merci beaucoup, Guillaume, hein. Allez, merci. Bon, Marc, nou retrouv. Ouais, hein ? Sa, nou retrouv. Merci, hein. Et un jour, nou apèl aou, nou va ni manzé osi shé ou. Allez, avec Cathy, Marc. Ça fait plaisir, ça fait plaisir. Hein ? Voilà, nou va rézèrvé avan. Hein ? 11 99, 06 92 11 99. 11 11 99. Voilà. Et Jean-Claude, tu savais, toi, ça, il est dans le carry. Ça, c'est quoi, marjolaine, ça ? C'est un thym. Non, c'est un thym. Ah, c'est un thym, ça ? C'est un thym, ça. Hein. Si tu veux un jour, néna in ti po laba, ma porté pou toi. Eh bon, d'accord. Les branches, alors, ils mettent comme le thym, quoi. Ah bon ? Voilà. Allez, retour en cuisine, après la visite du belvédère. Voilà. Nou la parti oir in kou belvédère. Bien, j'espère. Ah, lé gayar, le belvédère laba, hein. Ah oui, ah oui. Ouais, ouais. Et puis après, la bien aranjé, la bien refé osi, oui, hein. Oui, oui. Après, nou la parti oir in kamarad amoin, Guillaume Etève. Le chanteur la gagn le premier prix The Voice, la, rappel ? Tampon, sa, Tampon, bien. Plin, Bois Mural mèm, li. Bois Mural, ah, avèk son papa, Marc, Marc, in kamarad amoin, Marc, li fé pa le marché forain, non, non, la, zot la ouvèr in ti restoran, la. Nou la parti oir in ti kou, la. Ah, ben, voilà, voilà. É la, nou la revni oir aou pou ataké out kari poison in instan, hein. Kari poison, tout zépis lé la, in instan, hein. Tout zépis, in instan, in instan. Lé bon, ben, mi lès aou, mi revien in instan. 5 minutes, 10 minutes, la, lé bon, hein. Lé bon, d'accord, alors, ok. Ben, Roseline, kosa ou antrinn fé la ? Antrinn fé lé samousa. Lé samousa, hein ? Lé samousa, voilà. Ah, mé lé gayar, mintnan, pi bezoin de fé, la, avèk in priz kouran, épi in fritèz, in ti fritèz konmsa. Ah oui, oui, oui. Voilà, in ti fritèz. Hein. I paré ke, ah, lé pa grav, lé pa grav. La, sé li atèr, hein. Va trouv in shat talèr pou manz ali. Ouais, sir. La, pou lé shat isi. Voilà. Ah ouais. É out fritèz, i gaspiy pa in pé de luil ? In pé, mé pa tro, pa tro, pa tro. Koi, in lit de luil i fo, a pé pré ? La, ben oui, 1 lit de luil pou omoin 100 samousa. 100 samousa, sé bon. É apré, i pé rékipér luil, hein, ou filtr, ou filtr luil osi, ouais. Ah, ou mèt dan le kari apré ? Ah non, pou fé la fritir mèm apré. Fritir mèm. Ah, bon. Ben voilà, si luil lé klèr, ben, osi avan ankor, ankor, voilà. É la, sé samousa ou koi ou antrinn fé la ? Sa la, sé poulé, sé tout poulé. Ah, sé poulé, tout lé o poulé. Ouais, tout lé poulé. Poulé piman, bon, hein ? Poulé piman, poulé non piman. Ah, d'accord, alors, voilà. San piman, sé bien. Konbien de tan i fo a pé pré pou frir sa ? La, 100, ben, 20 minit. 20 minit ? 20 minit. Ah, d'accord, alors, lé bon. Voilà, voilà. Ben, lé bon, mi lès aou parske néna Annie-Claude i atann amoin laba, la. Ah oui. Pou son kari poison. Ah, kari poison. Ah oui, le fé. Son kari poison, hein ? Allez, va au feu là-bas. Lé bon. D'accord. Ok, alé. Mi sava, mi sava, mi sava tout de suite. Mi rouv la port, mi ra tout de suite, eh. Alon, alon. Alon, alon, alon. Eh, la, nou pas dan lé kouloir, dan lé koulis de la kuizine. Hein ? Parske néna Annie-Claude i atann amoin laba. Hein ? Bon, Annie-Claude, ma la arivé anfin. Ou koné isi koman lé, tout demoun i koz in kou. Inkièt pa. La, ti akoz avèk ou. Inkièt pa, voilà. Eh ben, ou néna in gran marmit ésprè pou poison, la, ou. Ah oui, oui. Parske sa, sé, eh, lé gayar, marmit la. Ah oui, ben, sé sak mi préfèr, hein. Eh, Christelle, vien oir sa. Christelle, vien, vien oir, vien oir, vien oir. Regard se gayar marmit, koman lé gayar. Hein ? Fo kui, voilà. Sa, ou gingn fé in paella dedan. Ah oui, mé pou kui lé méyèr osi, pou tourné, lé méyèr. Mé akoz nou pran marmit konmsa, nou fé sa, hein ? Ah, é pou poison, poison lé bien, hein ? Eh, banna isi lé ékipé, hein ? Ah oui, ah oui, i fo. Gard la grosèr la marmit, lot koté laba. I fo, si ou lé, ou vé fé la gro kuizine, i fo èt ékipé. Ouais, ouais, i fo èt ékipé, ouais. Ah oui. Mé ou la, ou itiliz trépié, hein, ou pa itiliz fé d'boi, ni bann gro, gro fé, néna lot koté laba, la. Sa i ariv osi, konm i fé fé d'boi, fé d'boi osi. Ouais, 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 ouais. Mé la, le poison lé bien, le poison, de luil lé bien, lé sho, zoignon dedan. Ah oui. Hein ? Ou néna 6 kilo poison a pé pré, hein ? Ah oui. Omoin, hein ? Bon ti pé zoignon, hein ? Ah oui, bon ti pé. Ouais, ouais, hein, 6 kilo poison, i fo zoignon, hein ? Ben, an zénéral, poison, i fo pa tro zoignon, hein ? I fo zépis, hein ? I fo zépis dan le poison, hein ? Hein, sirtou bann poison i vien an déor, la. Ouais, parske moin, moin la lav avèk le vinèg é tout, hein. Ah, ouais, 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 ouais. La, na pi le gou, fo di, na pi rien, hein. Moin la koup in ti pé. Oui, oui. Konmsa, pou la sos i rant dedan, lé méyèr osi, hein. Ah, ouais, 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 bien sir. Voilà. Tomat, tout lé fine koupé, tout. Marlin. Non, sé du kolin. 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 Ou té pa loin. Hein, ant marlin, kolin, ou koné, hein. Tout i kol. Li va kolé. Voilà. Ah la la la, d'accord, hein. Bon. É in bon ti pé d'luil osi, parske sinon sa, le zoignon i gri, hein, i fri tro, hein. Voilà. Bon ti pé lay osi. Lay, zinzanm mélanzé, sa, hein. Ah oui, oui. Lay, zinzanm mélanzé, hein. Zinzanm, in pé d'sèl osi. In ti pé d'sèl osi dedan, hein. In ti pé, ouais, bien. Ouais, ouais. Parske sa, bann poison la, i fo donn ali zépis, sa, hein. Ah oui, i fo donn zépis. Fo donn zépis, hein. É an plis, i fo bien parske ou pran, ben, le bann zépis, ou pran konmsa, ou pran pa. Voilà, ou la pa bezoin. Sé o pif. Ouais, ouais. Ah non, amoin, mé sa i fo dir, moin, mezir, non. Ou la touzour kuizine o pif, ou, de tout fason, hein. Pif, pif, pif. Le pif lé bon. Kan le pif lé bon, lé bon. Ouais. Le pif, c'est le nez, hein. Voilà. Hein ? Sa, sé konm le ri, i di aou konmsa, mèt le ri, mezir dolo, tranp le doi, mé tranp pa le doi, tranp pa rien. Ah, sé konmsa osi ? Ah oui, tout. Ah, ouais, ouais. Ah oui. Ah, moin, mi di, mi pran mon doi, parske sinon, sa, i kui pa. Ah bon ? Ou lé a l'ancienne méthode, ou, alors ? Bah oui, parce que sinon, ça... Enfin, l'ancienne méthode, in pé bann vié pèrsone té fé lontan. Ouais, parske sinon, sa, la, et sinon, ça, il faut prendre le petit verre de ça qui donne là. Voilà, voilà, voilà. Prends ça, ça dépend la quantité, hein. Ah ouais, mais moin, après, konm mi di, moin, ah, moin osi, mi pran, mi mèt pa. Ah, moin, tout o pif, moin. O pif osi, hein. Ah oui. Hein, é Ouais, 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 ouais. Fé la, sé for, la. Ah, ouais, ouais. Fé la, sé for. Tout lé, fo, la, kom la marmit lé kan mèm gran. Lé bien, hein. Ah, lé zoli marmit, hein. Voilà, hein. De ri kui par isi, hein. Oui, sèl-la, le ri marmit. Sa, sé in marmit de ri pou 100 pèrsone, sa ? Non, 50 pèrsone, sa. Ah, non, 50. 50, sa. 50 pèrsone, sa, hein. Sa, mi vien de marmit. Ouais. Ah, nou, sé pa Shin Labou, nou néna in marmit pou 100 pèrsone. Mé solman le gaz, hein. Oui, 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 oui. Le gaz, hein. Ah, ah. I sort Moris, hein. Ah, ah. Bin, momon la ashté pou moin. É lontan, nou té ashté Moris, mèm pa mèm. Bin, kom la osi, lé pli fasil, hein. Ah, oui. Nou la zamé itilizé solman. Hein ? Ou vien pa, ou pokor makiyé, toujours. Ou vien pa. Ah bon ? La di li vien pa, li pokor makiyé. Ah bon ? Ah, si tout le moun i koné ali, pa bon. Tout le moun va konèt ankor, hein ? Oui. Alé, fouti. Alé, fouti. Koman i apèl ? Kopi. Kopi. Bon, bon, bon. Alors, Nadège, i vé pa vnir. Non. Hein. Mé la, tout le moun va konèt ali. Ke i apèl Nadège. Voilà, i apèl Nadège. Voilà. Ouais. Èl la le tin, èl la le tin. Èl la le tin, la, hein. Non, sa le tin, oh la la, son tin zardin. Nou la vi le tin zardin, té la dan le zardin. Ah, lé bien le tin isi, hein. Ah oui. É la, ou la mèt in bon ti pé le tin, hein. Ah oui. La, ou la donn ali le tin pou alé, la, hein. É out safran. Safran osi. Ouais. Mèt in bon ti pé le safran. Ouais, ouais. Ou la pa vi le bann pié le tin déor, la ? Ma vi in lot kalité. Ah oui. Alé, le tin, non ? Ah ouais. Moin, ou la pa vi isi, ou la vi sa shé Guillaume. Guillaume Étève, laba. Ah oui, oui. Hein, son momon la mont aou, hein, Monique. Le tin de la fleur, ouais. Hein, la mont aou le tin. Ah, sé in tin i fé flèr. In tin i fé flèr, hein. Mi koné pa koman i apèl. Ouais, ouais, sé pa kom in tin brézilien, la fèy i resanm pa tro le tin brézilien. Bin, mi koné pa. Ti pé, oui, mé pa bonpé. I paré ke lé tré bon an kuizine. Ouais. Bin, sa fé aprann in ti pé, oui, hein. Ouais, mé bon. Ah oui, oui, la di konmsa, sa fé in ti pé. É la, tout de suite, ou mèt tout tomat dedan, hein. Oui. In bon ti pé tomat dedan, hein. Ah oui. Ah oui. Hein, parske sa, sé in kari poison, i fo ke néna la sos, hein. Voilà. Ouais, ouais. Hein, hein. Dan in kari poison, la, zinzanm osi, lé inportan, hein. Ah, zinzanm, ah oui. Ouais. San zinzanm, anfin, apré, i dépan. Kom moin, moin, an tan k'èd a domisil, mi fé selon lé gou dé pèrsone. Hein, ou kuizine laba kan ou travay ? Ah oui, oui, mi fé tout, moin. Hein. Pou rézim, pou tout, mi fé. Hein, domoun i fé rézim osi, ou fé rézim pou zot, fé la kuizine pou zot an fonksion de zot rézim. Apré, si zot lé in pé, i vé mèt poiv, in pé, i vé mèt dé sèl. Shakinn na zot gou. É la, kom ou kuizine pou 100 pèrsone, pa mèt piman ditou dedan, la, hein ? Non, pa mèt. Hein, pa mèt piman, hein ? Pa mèt piman. Bin, hein, hein. La, mi lès ali bien kui, bien afèr. La, ouais, ouais, ouais. La, i fo mèt son kouvèrtir, la ? Oui, oui, oui. Ah ouais, fo mèt son kouvèrtir. Hein ? Banna di kouvèrtir, di boushon isi. Kouvèrtir, moin. Kouvèrtir, alor, hein ? Ah, mé sé le kouvèrk. Le kouvèrk, la. Hein ? É isi, la Plèn, i fo kouvèrk, hein ? Anfin, koué, kouvèrtir, hein ? Fo kouvèrtir. Parske sinonsa, le soir, lé fré, hein ? Ba oui. Hein, voilà. Ba, sa va. Yèr soir, té fé 12, 13 degré, hein, kan mèm, hein, le soir. Voilà, sé la mi pans. Ah, sé tomat ? Hein ? Sé bon. É la, son gro kouvèrtir desi. Oubien in ti kouvèrk marmit. Kouvèrk marmit. Ouais, ouais. Hein, hein. Ah, la koulèr lé zoli, hein ? Konmkoi, fo pa mèt tro safran. Hein, parske sinon, sa i pèrd son ti koulèr zone, rouz, la, hein. Ouais. É ansuit, apré, parske in bon kari poison, fo in pé koulèr rouz, hein. Oui, oui. Ouais, si lé tro koulèr zone, bin, pa bon, hein. Sra in rougay de poison. Ouais. Non, i fo k'i rès in ti pé sèt koulèr, la. Voilà. Donk, atann, nou mèt tout sa. Mé ouais, ouais, i fo ke tomat lé bien kui, hein, avan mèt poison dedan, hein. Ah oui, fo tomat bien kui. Sinon, tomat i kui avèk le poison, lé pa bon. Ah non. I fo li kui avan, hein. Ah, ah, ah. Sa lé bien, ankor bien, ankor in pé kui avan. Ah ouais. Le sekré, sé sa, sos kréol, hein, sé vré sos la, hein. Pou fé in bon kari poison konmsa. Oui, oui. Ah oui, in bon sos kréol. Le sekré, sé sa, hein. Ouais. Ah oui, lé zépis bien, la. La, ou voi dan in sos, la. Ouais, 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 ouais. Gard tout sa, lé tèr la, la, in ti pé. Ah ouais, pran out kaméra, la, hein ? Pran out kaméra, la. Mon kaméra lé la, ouais, vas-y. Ah, le tomat lé bien. Lé bien kui, le tomat, hein ? Bien kui, hein. Ok. La, ou razout le poison dedan. Le poison lété bien égouté, hein ? Ah oui. D'ayèr, lété dan in égoutoir. Bien égouté, bien lavé. Ou nora donn in ti égoutoir konmsa, néna in ti tonbotèr. Oui, lé pratik, sa. Ah oui, oui, parske sinon sa, fo arod in lot zafèr, mèt desou. Oui, oui, voilà, voilà, voilà. Hein ? É la, ou mélanz ali in ti pé. La, pou linstan, li ékraz pa, li, hein ? Li ékraz pa sa, li ékraz. Mé pti poison, bichik i kraz, i kraz pa. Ma zamé fé kari, i kraz pa. Apré la sous, sa tourn parèy, pou fé la soup lé normal. Ouais, ouais. Mé pa tourn kari. Bah oui, dousman, dousman. Voilà. Fé avèk délikatès. Oui, bien sûr. Hein ? Fo pa tourn kari, la pa tout kari tourn parèy. Voilà, ouais, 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 ouais. Hein ? É ah, ou travay mèm, ou, samoussa lé fini ? Hein ? Fini samoussa ? Bon, OK. Kan mèm ke li la fine kui, li kraz pa. Apré rien, li kraz. Ah ouais. On va dire avec délicatesse. Voilà. Un petit peu de jus de gingembre, on rajoute dedans. Voilà. Voilà, sa lé bon. Là, on baisse un petit peu le feu. On baisse un peu le feu. Épi ou lès ali kui. Ou lès ali kui. Et voilà, on rajoute le gros piment tout à l'heure. Ah, voilà, voilà. Sé avèk son ji la, li mèm li va. Ah, li mèm li va kui. Voilà. Apré la, i nora plis de koulèr parske... Ah ouais. Sa va rann bien la sos. Bon, li la fine bien kui la, prèsk kui, hein. Ouais, é la, sa rajout tout le gro piman dedan. Ou la fors in ti pé le fé ? La, li mont in ti pé an ébulision la, hein ? Hein ? Voilà. Ah, ou mèt tout kuiyèr dedan, i kraz pa, hein ? Ah non, ma zamé fé kari la, i di kraz, i kraz la. Hein, hein, hein ? Ah bon ? Ba, i kraz pa sa. Apré, néna fason pou tourné. Bah oui. Hein, hein. Tourn sa konm sa fé... Ouais, fo pa èt brital avèk li, hein. Bin oui. Bin voilà. La kuizine fé avèk amour, avèk dousèr. Exactement. Hein ? Na pa in morso krazé, non ? Ah ouais, ah ouais. É la, le piman, ou la lès in ti pé avèk le grin, hein ? Oui, lé tann. Le piman lé tann. Ouais. Fé zis pou fé zoli. Oui, olié de fé zoli. Ou mèt pa in ti pé zoignon vèr ou machin desi apré ? Oui, mé si nana, mi mèt. Ouais, ouais, mé zoignon vèr, ma pa trouv, lé tro dan le zardin, moin. Ah, pa trouvé, moin. Pèrsi, néna, pèrsi, le vié, le pié fine in pé. Pèrsi, é banna la fine sèrvi. La fine sèrvi pou le sivé. Mé sinon, ou pé mèt osi, hein. Ou pé mèt, hein. Mé la, li lé bon, li lé déza vèr, hein. Ah oui, bon. Voilà. É la, ou fé kui in ti pé le gro piman osi, hein. In ti pé, apré, mi tinn le fé touzour. Ouais, ouais. É li va kui avèk la kuison, la shalèr, la, hein. Voilà. Ah, lé bien an krèm, hein. Oh la la, lé bien kui, hein. Voilà. Out tomat, tout lé bien kui. Voilà. Lé pa kasé, lé pa krazé, hein. Voilà. Sé bon ? Sé bon. Voilà. Ah, Roger, c'est un criminel. Bon, on va pas mettre de l'eau. Voilà, la, le gro piman, tout, li va finir kui la kuison. Voilà. Lé bon ? Lé bon. Alor, koman sa va, toi, Reno ? Té, bin, moin, touzour la mèm, super, hein. Mèrsi d'èt avèk nou in kou. Dan la kuizine, alor ? Té, bin, moin, mi lé la mèm, hein, san le bon kari, la. Ou yèm la kuizine, ou ? Té, ou parl. Ah, ouais, ouais. An tou ka, mèrsi bien. Alor, Reno, sé koi, la, ou sort in ti pé, la ? Té, bin, touzour la, mi lé an trin de prépar mon album, donk, avèk plézir, mi èspèr ke tout le moun va adoré. Ouais, ouais. Koman i apèl l'album, hein ? L'album, bin la, pou l'instan, ma pankor bien shoizi, mé lé an préparasion pou l'instan, voilà. Ah, la préparasion. Le tit la pankor bien shoizi, mé va pran le tan pou sa. Voilà, mi shoizi in trik bien marké. In album de konbien de tit, sa ? Té, mi pans ke nora sis tit dedan, ouais. Sis tit. Voilà, in ti pé plis k'in EP, alor, koi. Voilà, voilà. Hein, dakor, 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 avèk dé mizisien d'isi, de La Rényon, in ti pé ayèr, in ti pé tradisionèl. Ouais. In ti pé tradisionèl, alor, lé bon. Donk, ou la pas la boush shé nou, shé Kanal Austral, pou prézant sa in ti pé apré, proshènman. Bin oui, proshènman, an tou ka, big up azot. Big up azot osi. Hein, lé bon, mèrsi bien. Pa de sousi. OK. Alé, à tout à l'heure. À tout à l'heure. Bon, Christelle, la fini ? Tout est bon, tout est bon. Là, ça prépare juste pour mettre dans le, comment ça, le bac à... Voilà, pou ke nou sèrv tout le moun laba, hein, é ke tout le moun i manz bien, parske lé sir ke zot sa bien manzé, banna la, hein. An tou ka, mèrsi bien tout le moun. À Rogers, hein, à son madame. Tout le monde, ben, FOS Réunion, FOS, je sais plus trop, ouais, comment dire, FOS PTT, FOS Réunion, voilà, FOS. Fédération des œuvres sociales. Voilà, mais j'aimerais faire un petit coucou à tous mes enfants. Voilà. Mes deux enfants, Frédéric, Nicoletta, et mes trois petits-enfants, Enzo, Enzo, China. China et Gaëtan. Voilà, Gaëtan. Voilà, d'accord. Et ben, et tous les autres, hein, mais sans oublier personne. Mi sit pa lé non, mé moin néna tèlman zami i koné amoin. Mi fé azot gro, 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 gro koukou, in gro, gro bizou zot tout. Lé bon, mèrsi bien. Allez, à plus, ben, lé bon. Vive Kanal Austral. Lé bon, OK. Christelle, nou rotrouv, nou ? Eh bin, nou, nou retrouv konm shak semèn avèk shak personn, anfin, plizièr personn diférant épi de divèr landroi osi mintnan, parske mintnan, la, nou komans osi alé in ti pé shé nou, la. Bien sûr. Voilà, voilà. Et puis d'autres cuisines de La Réunion et un petit peu de là. Oui, de La Réunion, voilà, mais pas à Salabou, chez l'habitant. D'accord. Lé bon. Allez, nou sava ? Eh bin, nou retrouv, hein, sur Kanal Austral. Gros coucou à la Chaloupe, tous mes amis, mes amis de cœur, ke lé shèr amoin. D'accord. Voilà. Un big up Kanal Austral ? Un big up Kanal Austral. Vive Kanal Austral.